अस डरो नेईं। परमेश्वर आखदा ऐ कि अस अपनियें मुश्कलें, मसीबतें इक खुशियै तरह सोचो, की के असेंगी लगदा ऐ कि साढ़े शरीर बिच किश ठीक नेईं ऐ, तां जेकर अस हर इक दिन कोशिश करदे रौह्न, तां किसे न किसे दिन असेंगी जरूर बदलाव नजर औंदा ऐ, की के परमेश्वर साढ़ी मदद करदा ऐ। जेकर असेंगी लगदा ऐ कि साढ़े जिंदगी बिच ठीक नेईं चले दा ऐ, साढ़े हालातें बिच काबू नेईं ऐ, तां अस परमेश्वर दी मदद लैओ ते जरूर परमेश्वर असेंगी बदलने दी मदद करग। की के जिस चीजा गी अस सोची लैंदे आं कि चाहे साढ़ा मन नेईं बी होऐ, लेकिन अस रोज करदे आं, तां ओह् साढ़ी आदत बिच आई जंदी ऐ ते साढ़ियां हर इक परेशानियां ते मुश्कलां असेंगी फिर लौह्कियां लग्गना लगदियां हैन। जिन्नियां ओह् बड्डियां होंदियां, जदूं परमेश्वर साढ़ी मदद करदा ऐ, तां ओह् सारियां चीजां लौह्कियां होई जंदियां हैन। तां ई परमेश्वर आखदा, "तुस हर इक हालातें बिच डरो नेईं, तुस मेरे उप्पर विश्वास रक्खो, भरोसा करो।" तां अज्ज तुस बी, थुआढ़े हालात जां आदतां जनेहियां होई चुकी दियां हैन, तुस डरो नेईं, भरोसा रक्खो। यीशु मसीह कोला आखो कि यीशु मसीह, अस इʼनें हालातें बिच्चा, परेशानियें बिच्चा, अपनियें आदतें बिच्चा निकलना चांह्दे आं, तां सच्ची उʼऐ इक परमेश्वर ऐ कि तुसेंगी इʼनें चीजें बिच्चा छुटकारा दिलाई सकदा ऐ, ते तुस बी ओह्दे थमां मदद मंगो। विश्वास रक्खो, भरोसा करो, ओह् थुआढ़ी मदद जरूर करग।